ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ፣ ቃዝረት ሰላመትና ትከበቶ ዲብ እንብል፣ እግል ዮም ለዳለ አክባር ለሰዓት ለአቀርብልኩም ስሌማን መሐመድ ሰዓድ አና። ከአዜ እበ ዐባዪ አርእሱ እግል አንብት። ኩልየት መደርሲን አስመራ 294 ደረሳይ አድሐረት። ሐረስቶት ምዴርየት ምንደፈራ ዘርኦም ዋጅብ እግል ልታብዖ መትፋቀዲ ቀርበ። ዲብ አቅሊም ዐንሰባ ዮም ዓመት ዝያድ 1.6 ሚልዮን ዕጨይ ሸትል ዱሉይ ሀላ። ፍንጌ ሕዝብላ ወእስራኤል ሐዲስ ሐርብ እግል ኢልቅነጽ ልትፈረህ ሀላ። እት ሩስያ እተ ሐልፈው ስስ ወሬሕ ዝያድ 1650 ጀራይም እርሃብ ከም ትጀረባ ተሐበራ። እት አሜሪካ ሕደ ሽቁል እት አወላይ ሰር ሰነት 2024 እብ ሐድ 3.5 ምእተይት ከም ወሰካ ተሐበራ። ተፋሲል አክባር። ኩልየት መደርሲን አስመራ 294 ደረሳይ ማሌ 3 ኦገስቲ አድሐረት። ተፋሲል እሊ ኸበር ምን ሓለ ሐሰን ታብዑ። ኩልየት መደርሲን አስመራ እታ ወዴቱ 17ይት ዓደት መደሐራት 143 አዋልድ አንሳት ለልትረከባ ዲቦም 294 ደረሳይ ሐምስ መረት እብ ናይ ሐቆ መደሐራት ዲፕሎማ አድሐረት። መደሐረት 137 እብ አድረሶት ዕሉም፣ 83 እብ አድረሶት ሕሳብ፣ 68 እብ አድረሶት ዕሉም እጅትማዕየት፣ ስስ ህዬ እብ አድረሶት ህግያ እንግሊዝ ድሩሶም ታብዐው። ዐዙመት ሕሽመት ለገብአት እግሉ ወዚር እዕላም አሰይድ የማነ ገብረመስቀል እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ድሩስ አካዳምየት ወምህነት ወብሑስ መጃላት፣ ምስል ሓድረት ሓለት ናይ ቅሩብ ወረይም በራምጅ ወቀዋኒን ዐማር ወጠን ለለጻብጥ ንዛም ምህሮ እንዴ ትሰወራ፣ ምን ወክድ እት ወክድ መራጅዐት ዲብ ገብእ እግሉ ለተትሐዜ ብንየት ተሕትየት፣ አላት ወሜዛንየት ዲብ ልዳለ እግሉ እብ ሕሰር ልትከደም ክም ጸንሐ ሐቆለ ሐበራ፣ አምር እብለ ሔሰ ሰዋልፍ እጅትማዕየት፣ ምራድ ሽቅል ወአድብ ለተላ ዶል ገብእ ፍገሪቱ ውቅል ክምታ ሸርሐ። ሻብ ወመደርስ ግብአት ዲብ ተቅይር ወተጠውር ለመርሕቱ ለቤላ ወዚር የማኔ፣ መዳሐረት ዲብ ሽቅሎም ዶር ምህም ለቡ መጃል እንዴ ፋህመው፣ ምህነቶም እብ ለትወቀለ ሕሰር ወሰፋየት እግል ልሽቀው እቡ ወሕሽመት እግል ለሆቡ ትፋና። ናይ ዶሉ ዐሚድ ኩልየት ሙደርሲን አስመራ ዶክተር ዮናስ መስፍን እብ ጀሀቱ፣ ሕኩመት ኤረትርያ ዲብ መትመዳድ በቃዐት ወመሳውየት ምህሮ ለወዴተ ፌራሮ ለትትሐመድ ፍገሪት ተአሰጅል ክም ህሌት፣ ዲብላ ኩልየት ለልትሀየብ ለሀላ ድሩስ ናይ ሐቆ መደሐራት ህዬ ክፋል ናዩ ክምቱ እንዴ ሐበራ፣ ዲብ በቃዐት ምህሮ ተቅይር እግል ልምጸእ፣ ከብተ ወደረጀት ሙደርሲን ወምህነት አድረሶት እግል ወቀሎት ወተረዶት ለአመማ ክምቱ አፍሀማ። ወኪል መደሐረት ህዬ እብ ፍዕል ወነዘር ለተላ ድሩስ ክም ረክበው ሐቆ ለሸርሐ፣ እለ አምዕል እላ ራክባሙ ለህለው አምር ዲብ መጃል ምህሮ ተቅይር ዳይም እግል ለምጽኡ መስኡልየት ክቡድ ክም ለአረፍዖም ሐበራ። ኩልየት ሙደርሲን አስመራ እተ ሐልፈ ሐምስ ሰነት 706 ሙደርሲን እብ ዲፕሎማ ናይ ሐቆ መደሐራት እድሕርት ህሌት። ነሐምደከ ሓለ ሐሰን። እት ብዕድ ከበር ሐቆ ንተዐዴ ህዬ ሐረስቶት ምዴርየት ምንደፈራ ዘርኦም እት ወክድ እግል ለሀርሞ ወምን ባልዒን እግል ልታብዖ መራቀበት እግል ልውደው ከም ወጅብ መስኡል መክተብ ሐርስ ናይላ ምዴርየት አሰይድ በረኸት ተክለስላሴ አትፋቀዳ። ዝላም መልሐተይ ክመ ልትሐዜ ክም ይዐለት ምናተ፣ እት ወሬሕ ዩንዩ ወዩልዩ ዝላም ሰበት ዘልመት እብ ዓመት ዝያድ 9000 ሄክታር ከም ትዘረአ እንዴ አሸራ፣ ሐረስቶት መትነፈዐት ከረም እግል ልግብኦ ግርሆም እብ ዋጅብ እግል ልራቅቦ ትፋና። አሰይድ በረኸት እንዴ አትላ እግል አተረዶት እተይ ገብእ ለዐለ ተቅይር ዝረአት ወአግቡዩ ዮም ዓመትመ ልትሸቄ እቡ ክም ሀለ እንዴ ሐበራ፣ ምስዳር ሐረስቶት ተዕቂብ ማይ ወትርበት እግል ትተረድ አትፋቀዳ። ሓለት ቀተሪ ወዓፍየት ንዋይ እት ሰኔት ደረጀት ክም ሀለ እንዴ ሐበራ ህዬ፣ በርናምጃት ሸትል እግል ልትሰርገል ሰብ መቅድረት ፍሩራም ከም ሀለው ወድሐ። እት ደንጎባ አሰይድ በረኸት በቃዐቱ ለኢተአከደት አድውየት ሀረሞ እት ድዋር ወዝረአት ለለአመጽአ መደረት እንዴ ፋህመው፣ ሐረስቶት ክልቀታይ አግቡይ እግል ልተለው ትፋና። ዮም ዓመት እት አቅሊም ዐንሰባ ምን ለሀለያ ሐምስ መራክዝ ሸትል ዝያድ 1.6 ሚልዮን ሸትል ዱሉይ ክም ሀላ ወኪል በዐል ስልጠት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን አሰይድ ከሰቴ ተስፋጽዮን ሐበራ። አሰይድ ከሰቴ እግል ኤሪና እት ለሀበያ ሐብሬ፣ ለሸትል 17 ጅንስ ዕጨይ አስል፣ 18 ህዬ አስሉ ለኢተአመራ ለአከምከማ ክምቱ ሐቆ ለሐበራ፣ እብ ጅንስ ወብዝሔ ምን ለሐልፈት ሰነት ከም ወሰከ ሐበራ። ለሸትል እት በቆት ሰሪት ለሀላ ዕጨይ ከም ብዲቡ ወእግል ልትሸተል ዱሉይ ክም ሀላመ አፍሀማ። ለእብ ፈርድ ወእብ ሕበር ለልትሸቄ ወራታት ሸቲል፣ ዲብ ቀተሪ መዳርስ፣ አካናት ድያነት ወዲብ ባዶብ ከም ገብእ እንዴ ሐበረ ህዬ፣ አስክ እላ ዲብ ምዴርያት ዐድ ተከሌዛን፣ ሐልሐል፣ ገለብ፣ ሐመልማሎ፣ ከረን ወዔለበርዕድ ክም አንበተ ሐበራ። አሰይድ ከሰቴ እት ደንጎባ፣ ሕፍዘት፣ ዐመሮት ወራቀቦት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን እብ ትሩድ ልትሸቄ ዲቡ ምንመ ሀላ፣ ሸዐብ ፈሀም ዋጅብ እንዴ ረክባ ዶሩ እግል ለአግዴ ትፋና። ፖሊስ ምዴርየት ግንዳዕ አምር ሙጅተማዕ እት ቃኑን እንዴ ዜዳ፣ ዐገብ ወጀራይም እግል ልትከራዕ ምን ዮም 26 እስክ ዮም 29 ዩልዩ መሓደራት ነዘማ። አግዳ አስባብ ጀራይም ወዐገብ እግል ልትከራዕ ወልትሰያሕ እብ ፖሊስ ገብእ ለሀላ ጅህድ እግል ልትዐወት ሸባባት አህምየቶም ዐባይ ከምተ፣ ቃይድ ፖሊስ ምዴርየት ግንዳዕ ካፕቴን ዐብደኑር ሸሪፍ ምስል ስካን እዳራት ደዋዬሕ ለዐይተን ማይ ሓባር፣ ነፋሲት ወደረሳ ፊራሮ ከረም እታ ወደዩ ህድግ ሸርሐ። ጀራይም ምን ሸዐብ ሰበት ኢልትሰተር፣ ክል መዋጥን ዶሩ እግል ልቀድም እንዴ አትፋቀዳ፣ ደረሳ ምና ኢልትሐዜ ወለፍ እንዴ ትነጀው፣ አመት ድራሰቶም እግል ልውደው ትፋና። ምስል ፖሊስ መዐያ እታ ወደዩ ህድግ ህዬ፣ ጋራት እብ ሰላም እግል ልስከብ ወድዉ ለሀለው ወራታት እንዴ ሐመዳ፣ እት ሽቅሎም ለአሰድዎም አግቡይ ሀበዮም። ለበዝሐ ጀራይም ወዐገብ እብ ሸባባት ከም ጀሬ ለሐበራ መስኡል ጀራይም አሰይድ ወልደጽዮን ሀብተማርያም፣ እተ ሐልፈው ስስ አውርሐት 42 ጀራይም ወ237 ዐገብ ከም ትሰጀላ እንዴ ሸርሐ፣ ዋልዴን እት ታብዖት አጀኒቶም እግል ልተረዶ ተሐሰባ። ምሻርከት እብ ጀህቶም፣ ዕለቱ ለሐልፈት ዐፍሽ መራቀበት እግል ትግባእ ዲቡ፣ ከምሰልሁመ እት ረአስ ሙጅሪሚን ለትትነሳእ ምስዳር ቀላል ሰበት ህሌት እግል ትክበድ ለልብል አራእ ወፊናታት ቀደመው። ምተቅብለትና ሐቆ ለሐጫር መትዓደይት ሙሲቀት ህዬ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዓዴ። እት ፍንጌ እስራኤል ወሐረከት ሕዝቡላህ ሐዲስ ሐርብ እግል ኢልቅነጽ እተ ልትፈራህ እቱ ለሀላ ወክድ፣ ገሌ ድወል ምን ልብናን መዋጥኒነን እግል ልፍገሮ ልትላከየ ሀለያ። ላሊካ ለቀደመያ ድወል አሜሪካ፣ ብሪጣንያ፣ ፈረንሳ፣ ሽዌደን ወኡርድን ክም ልትረከበ ዲበን ተአምራ። እት ረአስ ልብናን ለገብእ ህጁማት ምን ደንጎባ አውርሐት 2023 ተአደቅቡ ለህሌት እስራኤል፣ እተ ሐልፈያ አምዔላት እት መዲነት በይሩት እባ ወዴቱ ህጁም ኦሮ ምን ውቁላም ቅያደት ሐረከት ሕዝቡላህ ክም ቀትለት ልትሐበር። ለምስዳር እግላ ዐለት ሓለት ብዕድ እትጃህ እግል ተአጽብጣ ከም ትቀድር ሰብ መቅድረት ዐስከርየት ለሐብሮ። እስራኤል እት መዲነት ጠህራን ኢራን እባ ከም ወዴቱ ልትሸረሐ ህጁም ሚሳይል፣ ረኢስ መክተብ ሲያሰት ሐረከት ሐማስ እስማዒል ሀኒያ ከም ቀትለት ልትፈቀድ። እት ሩስያ እተ ሐልፈው ስስ ወሬሕ ዝያድ 1650 ጀራይም እርሃብ ከም ትጀረባ ተቃሪርላ ደውለት ሐብረው። ለዛሂረት እት ሩስያ ምና እተ ሐልፈያ 20 ሰኖታት ለትወቀለት ከምሰልታ ለተቃሪር ሸርሖ። ለጀራይም ምስላ ናይላ ሐልፈው አውርሐት ለትረአው እት ህለው፣ እብ ዝያድ 40% ከም ዜደው ለአሸርሐት ውዛረት ጋራት ቀበት ዐድ ሩስያ፣ ክፋል ናይላ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ድዳ ወድያሁ ለሀለያ ከምሰልቱ አፍሀመት። እት ሩስያ እትላ ሰነት እላ ምና ገብአት ከሳር እንሳንየት ለአጅረው ህጁማት ለእት ወርሕ ማርስ ለገብአ ከምሰልቱ ወእብ ሰበቱ 145 ነፈር ከም ትቀተለው ወዝያድ 500 ብዕዳም ከም ጃርሐው ልትፈቀድ። እት አሜሪካ፣ ሕዴ ሽቁል እት አወላይ ሰር ሰነት ናይ 2024 ምስላ ሐልፈት ሰነት ዲብ ልትመጣወር፣ እብ ሐድ 3.5% ከም ወሰካ ተቃሪር ለደውለት ሐበረው። እብ አሳስ ለተቃሪር፣ እት አወላይ ሰር ሰነት ናይላ ሐልፈት ሰነት፣ 5.9 ሚልዮን ለዐላ ሕዴ ሽቁል እተ ሐልፈው ስስ ወሬሕ እት 7.2 ሚልዮን ከም ዜዳ ተሐበራ። ሀጎጋይ እቅትሳድ ምን አግዳ ናይላ ዛሂረት ከምሰልቱ ለአሸረው ሰብ መዝ አሜሪካ፣ መጃላት ስናዐት ወዓፍየት ምና ብዕዳም እዴ ጋብአት እቶም ክም ህሌት ልትሸራሕ። አሜሪካ እት መዐደይ በሐር ለትወድያ ፊራሮ ዐስከርየት ምነ አግዳ አስባብ መሻክል እቅትሳድ ጋብአት ክም ህሌት ለሐበረው መዋጥኒን ለደውለት እግል ትትካረም ትላከው። እትሊ ወክድ እሊ ዕዳይ አሜሪካ ዝያድ 35 ትሪልዮን ዶላር ባጽሕ ክም ሀላ ለልትአመር እት ገብእ፣ መትአታታይ ፊራሮ ዐስከርየት ምን አግዳ አስባብ ለዕዳይ ከምሰልቱ ልትሸረሕ ሀላ። አርእስ አክባር እግል ልድገም እግልኩም። ኩልየት ምደርሲን አስመራ 294 ደረሳይ አድሐረት። ሐረስቶት ምዴርየት ምንደፈረ ዘርኦም ዋጅብ እግል ልታብዖ መትፋቃዲ ትቀደመ። ዲብ አቅሊም ዐንሰባ ዮም ዓመት ዝያድ 1.6 ሚልዮን ዕጨይ ሸትል ዱሉይ ሀላ። ፍንጌ ሕዝብላ ወእስራኤል ሐዲስ ሐርብ እግል ኢልቅነጽ ልትፈረህ ሀላ። እት ሩስያ እተ ሐልፈው ስስ ወሬሕ ዝያድ 1650 ጀራይም እርሃብ ከም ጀረባ ተሐበራ። እት አሜሪካ ሕዴ ሽቁል እት አወላይ ሰር ሰነት 2024 እብ ሐድ 3.5% ክም ወሰካ ከሓይሳም ወሓይሳት ምተቅብለትና አክባር ዲብለ ተማም። ምስለ ተሌ በራምጅና መታብዐት በኪተት ዲብ ንተምኔ ንሰራሕ ምንኩም።